Hello guys, welcome to this video. Zhu tui the hai. Pa kata lai di ne vau ne tapa po ne bure. Chu ini bibi ju. Jaga na ne khoka pin khoka. Pena bui tha bu ti ne. Sa kai te. Lesson kai te la. Chu, ati. Ngo bu chu hana ni ma. Khoka pena bui tha di ma sa ti ne. Chu hana kolam bui tha bai pare. Ni khoka pena bui tha ti se. Video hana hai. Ini hi ni village Prince. Village Prince ko le ni pa kata ra. Kala ini khai ki song le. Chu chu de. Ve mai ngai ma ju cho song le ma se kala ngo la ini. Chu. Na. Ko chu ra pa. Era po ani bire vong hi ja do. Hey, jungle adventure chu su ne. Pa kata ne. Hey, de hao su ta rai. Ni taro. Video hana enjoy su po. Ngo ro bo. Ngo re na mai na pa. Pa da kata re na. Ita do. Sawi certificate. Tera hana jine. Yummy. Khauti ba. Hona bini ngime ki. Hona bi dai te tsula bi bire. Shomai. Nari mai. Halon taku bishori. Vie Prince ti ve hana na. Dai se be dang ngau ba bai pa. Hello, jaga si mai. Hana hai. Ini kadu sumo tapi ni bibele hodo ni. Woo! Hey! Ru du pol jada. Nana rhododendron be. Depa pa ngai ta khure. Na hina. Life hi pa kata jabe ne second time pe ta ba he. Tau lo kal bara ba na. Pa hai ba re. Kami masa hai. Orchid. Wei si ta bun bu ya sul he. More. Han titit pare. Ada pa ada phau tar na. Oh. Happy, happy. Kau ngolo ya. Atau sura ya pa le. Wild orchid. Oh, to, to. Hello, pa. Hello, pa, wait, no. Should I light the fire? View to view park ka pa dina. Ko gambar. Mai sok koi ti da da. Chong ha. Ko mane o. Kai da se. Mai dai sa sa ba pa ngo mo na. Dale. Small, small one having. Ki taro. Why better? Okay, sir. Helicopter lare. What is going on? There. Helicopter, helicopter. Bye bye. Tol ngo par na. Handbag phu par ma. Woo, woo. River shi. Oh. Sitila jira ya na na ni ta la da je ne. River, river shi be. Lo ha to ga lo ne. Zao, zao to ni. Yummy, yummy, post to shi te. Daki ro. Nam ke khimki kola. Nam ke khimki kola di ma. Hoto pida su tu vor ke. Pida su tu she. Hati chulal bra. Te kulal kulal ke o ko bukai na. Yo lo ta ko khimki lo bulai pare. Any my ba viewers. Ni dong ni she na. Deki pei tsu pei tsu kia hilala hilala par na. So, so. Nako gol di pocket. Sponsored by Smooth. Nako gol di ngawing esa. Le jang ka lo ko phum ha ba lam na. Oh. Chula le bira ne na. Ayo. Very slippery. Nze po da de na mai na. Kuju de phi ko. Hele na kudo ne. Hayo di, hayo di ko lo ba he. Woo! Relo tapare yo. Relo khito. Ha? Relo tapare. Khito. Di bahane. Hai rata kisa. Ai kenche. Hako valem. Oh. Oh no. Oh. Oh, yes. I'm good. Hey! Ai ra bai la ko le na chata. Ka ti ra pa zi ge. Be ha le follow ne. Ni su to ngana. Ki chora chata re za wo ko ta re. Oh, to, to, to. Pia ne ngo ba cha. Chak ko re na hoto re. Sa mo ba da pho bi chak ko. Pa ka ta mo ne. Ni na. Ka ta di pho lu bem za. Vo ba ki. Irai sa hoto re. Sa no ni tu tu lon ta lo. Su kham la ni expect su kham la ni tai tai khai tai ra si ve ba mo na. Chako. Lene. Sana lola dia nyulo wige. Sudumara. Jo. Adventure was so adventure ali be na. Experience re was so re. Pa phuta mo e. Ko chura pa na phuta ve yo. Tega tha ke le di ko chura pa. Ka to ni phu so de me la mo. Le tha la la be ge. Tai da ni shu la ki ro ko le kha so so de ve jo. Pa se po lai be ne. Ka ba ra hi zo. Ni la na cha kom sa pe pho. Pe ji ji ko za na. Cha mo video ham. I ko lin ta hai. Ita bu ra ta re ka ta ni. Oh, oh, the village goat, jungle goat. Jungle goat howling pe ni. So ge, chong mo pa re. Irai ni. Ki be pa be re. Je pa ngo lo mo to mo ro. Calories ta ole burn so lo hi te ne. Slo sa sa ka ni. Positive shong ki khai be be re ye. Video hana. Ju pui wa ni ka lo re. Nga wei bilo za like share so pui khao. Like so pui khao. Subscribe share ki so mo bilo za so pui yo. So bu khai so khai ti ni. Tai sa lo ju bilo za ka lo share re. Comment ro lo so pui yo. Ita next video pe ni lo da ko la sa. Wei ni bio. Bye.